Чоктезэ. Басӧксӧ ӧддьӧнжык кошшам, басӧксӧ. Шватата токо, шватата. Этӧ деревенскӧй деликатессӧ татӧн тӧдӧны быдӧнныс. Пистик, кӧктоин или полевӧй хвощлӧн быдмассэз — витаминнэзӧн богатӧй турун. Сія лэбтӧ мортлісь иммунитет, дорйӧ авитаминозсянь, сувтӧтӧ вир и отсалӧ веськӧтны сьӧлӧмлісь да мӧдік шогӧттэз. Тулысӧн пистик ӧктӧны да заптӧны уна отир. И лӧсьӧтӧны сыись быдкодь чӧскыт сёян. Ой, мымда пистикыс. Некин абу и ӧктӧма, абу и сибавӧмась. Пистиксӧ больше тувыснас ӧктӧны одз, вымыс сывас, и кушиннэзвас как бы сія быстро петӧ. Вот сія кыз пистик, бур пистик. А ӧні шондіыс ӧддьӧн, и переросли ни уже. Этна пистиккес уже переросшӧйӧсь, нія уже не годнӧйӧсь сэтшӧм, а вот этна нормальнӧйӧсь. Пистик да пикан — народвӧн миян бур сёян. Вот сюды, вот этӧ сюды токо обязательно ковӧ дзимлявны. Вот этӧ дзимлявны. Пистикыс чӧскытжык, кокнас ӧктан. Сэтӧн сокыс унажык, а юрас сухо, кӧс. Пистикыс печеннё ӧні кытшӧм сухӧй. Ми бабӧкӧт этӧ керам, ваямӧ, сія кыт пора и чиститӧ. Асывӧн чеччан, сывӧн уже пироггес готовӧсь. О, этӧ чӧскыт. Сывӧн быдӧс вӧві масьтӧм. Уже ештӧма, кӧрнӧ ештӧма, эз узьвы ли мый ли. Но ӧні не сэтшӧм пистикыс, одзжык эд пистикыс ӧддьӧн гырись вӧвві. Ӧддьӧн и гырись. Сія жӧ удобряйтӧмась вӧвісӧ поляэсӧ, ӧні немӧн оз удобряйтӧ. И урожай свабӧй, пистикыс умӧльжык. Пельменнес керан ӧні, суп пуан. Холодильникӧ заморозитан ӧні, масьтам. Этӧ холодильникӧ, совам тожӧ, одзжык совавім банкаэзӧ, уна ӧддьӧн. И тожӧ сэтшӧм свежӧй жӧ, кыдз гывьян, кӧдзыт ваын видзан, и этӧ керан, и сія свежӧй тожӧ сэтшӧм жӧ пистикыс. Дуршлаг. И всё. Асьмалы сурудя. Коля, вок пистиксӧ масьтыны. Вок, пыр. Масьтін ни, ну? Масьті. Готов ни? Готов. Ну, давай, давай, сейчас горсӧ вонтам да пироггез керам, Коля. Вообще там куим блюдо. Пироггез керамӧ, пистиковӧй каша керам и блиннэз. Чорыта оз ков пироггез керны. Тестосӧ пельменя керны чорыта, этӧ он. Всё. Всё, готовӧй ӧні. Так, эстчӧ ме пистикыс масьтӧм, сэтчӧ ме токо уль кольттез, сэтчӧ ог пу. Так, сметана. Сов пуктам. Пирогыс горас чӧскытжык. Сія быдӧс пӧжсьӧ, сія небытик, вкусыс совсем мӧдік. Пирогыс. Газвас эд не ӧддьӧн этӧ керӧны, стряпайтӧны, пӧжӧны пистиксӧ. А ми ог пӧжӧ, ми ассьыс пистиксӧ горас уже керамӧ. Быдӧс витаминыс сэтчӧ кольччӧ. Быдӧс вкусыс, быдӧс асвас. Постороннӧйсӧ, лишнӧйсӧ нем огӧ пуктӧ. Сметана да кольть, да сов. И всё. Кӧрышсӧ вӧснитика керам. А пистиксӧ уна пукта, чтобы пӧтім. Любита уна пӧтӧтчыны. Ми Коляыскӧт сёямӧ горсис, а томмес миян сёйӧны жаритӧмсӧ. Ну, жаритӧмыс гленитчӧ. Ну, советуйтӧны эд эшӧ ӧддьӧн сёйны, чтобы пӧжавӧм вӧві, не жаритӧм. Сія чӧскытжык, сія пӧжсьӧ. Дыр оз и ков горас видзны. Ме кӧр ӧтпырись пӧжася да не ӧтік подок сюйва. Горас пока пӧжасьӧ сія, ме мӧдік партия бӧра сы коста кера. Ме пирогас творогсӧ унажык пукта, чтобы тӧдін кӧрсӧ, чӧскытжык. А сія етша, да он и чувствуйт, мый тэ сёян, ӧтік кӧрыш ли мый ли. И семьяыс пӧт, и душаыс пӧт быдӧс. Огӧ ни ӧні кувӧ, гожумыс воктіс бӧра, асьнымӧс питайтамӧ. Коккезным лишь бы новйӧтісӧ, заптісям бӧра тӧв кежас. Сейчас каша пуам пистиковӧйӧ. Куим кольть пукта бекӧрас. Сэтчӧ кисьта этасӧ, вот пистиксӧ пукта. Вот ӧні сэтчӧ содта йӧв. И сійӧ соравыштам. Керан кизержыка, а то уна кольттесӧ пӧ и пуктан, дак сія чорзьӧ ӧддьӧн. Ну, йӧвыс и мый. Всё. Всё. Вот всё, готовӧй, печка готовӧй, ӧні пироггесӧ ковӧ сюйны. Сейчас пӧднам. Ӧні керамӧ блин ва ми, куимӧт блюдосӧ. Сэтчӧ пукта сов. Песочек. Питьевая сода. Наугад быдӧс тэча. Немножечко. Так. Масло растительное, чтобы блиннэс небытӧсь вӧвісӧ. Сейчас пистиксӧ пуктам сэтчӧ. Блинвас мунӧ поснитжык. Вот, пожалуйста, кытшӧм. Миян сякӧйсӧ можно кернытӧ, экспериментсӧ. Миян чӧскыт турун быдмӧ ӧддьӧн полевас. Попробуйтӧ. Может, гленитчас тіян рецептыс. Всё, ог пондӧ ни переживайтны, сейчас дружно сёямӧ. А петіс, петіс блинным. Стряпайтім да. Ой, первый раз пӧжалім да, сідз жӧ сёйсьӧ, мийӧ уже привыкли ни эта сёянвӧ. Ну, ӧддьӧн вкуснӧй, если, ну. Необычнӧй блиныс. Ӧддьӧн небыт. Сейчас нія ӧддьӧн посни там, нія эшӧ пӧжасьыштасӧ, пӧсьыштасӧ эстӧн, и ӧддьӧн бур. Сейчас пирожок, нія готовӧсь ни, кыскалны. О, пӧжасьӧмась. Всё, готовӧйӧсь. Сейчас малтыштам, небзьыштасӧ. Так. Всё, сейчас малтам. Нія пукалыштасӧ, небзясӧ сейчас. Пироггезным готовӧсь. Сейчас адззылам, сейчас кытшӧм басӧк каша миян горсис петас. Сытнӧй, аппетитнӧй. Опа. А запах, дукыс. Сейчас на стол. Ой, кашаным пӧжасис. Ой, кытшӧм басӧк. Куимӧт блюдоыс быдсӧн готово уже, всё. Пожалуйста, к столу. Хозяин, вот где? Сейчас сметана вая. Мылон. Блиннэсӧ. Сёяннэз быдӧс пистиковӧй. Куим блюдо: пистиковӧй каша, блиннэз, пироггез. Это миян медбур сёян. Мийӧ локтім Поносова деревняӧ, татӧн тӧдсасям чӧскыт да витамина рецепттэзӧн, а тӧдсӧтас миянӧс ныкӧт Людмила Дмитриевна. Здравствуйте, Людмила Дмитриевна. Здравствуйте. Но мый, тӧдсӧтат коми-пермяцкӧй Мама. Перво тувыснас петӧ пистик. Пистиксӧ народыс ӧктасӧ. Сэсся пистикыс пондӧтчӧ пучавны, пондӧтчӧ петны пикан. Вот сійӧ пикансӧ народыс ветвӧтӧны и ӧктӧны. Так эд сійӧ кӧркӧ мешӧккезӧн сійӧ ӧктыввӧмась, чтобы тырмис сія Петыр вунӧдз. Сійӧ и совавӧмась, но пыр пуӧмӧн керӧмась, ульнас некӧр абу сёйвӧмась. Пуасӧ минут 30-40, сэсся сійӧ и совавӧны, тэчӧны гуӧ и ырӧшӧн шӧммӧтӧны, юӧны окрошкаэзӧн. Миян округас ӧктыввӧмась куим сорт пикансӧ. Вӧвӧма морт пикан, кӧч пикан и борщ пикан. Но мийӧ борщ пикансӧ огӧ тӧдӧ, кытшӧм сія, сэтшӧмсӧ, мийӧ сёям этӧ. Меным кӧркӧ этӧ свекровка татӧн овіс да сія шуис: пыр ӧктыввисӧ этӧ, вот ме этӧ жӧ и ӧкта. А кӧч пиканысвӧн листтэс нія мӧдкодьжыкӧсь. И коккес сывӧн гӧрдкодьӧсь. А мийӧ кӧркӧ первӧй годдэсӧ, челядьыс учӧтӧсь вӧвисӧ, сэк жӧ мийӧ эгӧ ӧктыввӧ. То ли мыйкӧ эттшӧмсӧ и эг пӧрись, может, да, сэк жӧ здоровьеыс понда сідз эг тӧждывӧ. А эна пиканнэс ӧддьӧн бурӧсь нія против онкологических заболеваний пӧ. И сійӧ ковӧ заптыны ӧддьӧн уна впрок. Но ми огӧ жӧ заптӧ. Сійӧ да кӧркӧ ӧддьӧн уна пувӧмась, совавӧмась. Сэсся гожумнас сійӧ пӧ Петыр вунӧдз сёйӧны. Ӧні нія уже чорзьӧны вон, коккес чорытӧсь воӧны. А эд недавно нія сочнӧй, небытикӧсь. А ӧні чорзьӧны ни да. А сэсся сія быдмас, пондас трубочка петны. Сія сэсся дука воӧ, сэсся дугдӧны уже сійӧ ӧктыны пикансӧ. А этӧ час нетшким, сія сэсся бӧра пондас петны и петны, сійӧ бӧра ӧкты. Ме сэсся, ме ӧні мӧвпыштам. Ме сэсся петӧ, но. Сэсся чорытжык петӧ. Тут ме сэсся ангарини. Совсем эд нія учӧтикӧсь. Да не, быдмӧмась да учӧтӧсь эстӧн. Хренсӧ уна сёятӧ? Ого, уна. Мымда кӧр охота, тай сёйвам. То тай чӧчкӧрыс быдмӧма, суп понда пуны, чӧчкӧр вая. И кӧляк, не бур петіс чӧчкӧр таво. Да и чорзьӧны ни поном эстӧн. А кӧр вот ковӧ ӧктыны чӧчкӧрсӧ, кӧр чӧскытжык? Ӧні. Сэсся сія петукша, а сэсся суда быдмас. А сійӧ ӧні ковӧ ӧктыны. Токо туйӧ сёйны. Ой, сійӧ креннас керан, дак сэтшӧм сія чӧскыт. Учӧтсянь сёятӧ? Ой, сійӧ учӧтсянь сёйвим. Сійӧ кӧркӧ сьӧд няньнас да совнас токо и сёйвимӧ. Ваям тыри-тыр да. Сьӧд няньӧн, совӧн сія ӧддьӧн чӧскыт. А уна петшӧрсӧ вообще сёятӧ? Петшӧрсӧ унасӧ огӧ, но первосянь кӧр пондас петны, вот ӧні уже сія кыдз перерастает ни. Но первосянь кӧр пондас петны, ми часто, ми даже ухаӧ ми сійӧ пуктамӧ. Но майскӧй петшӧрыс пӧ ӧддьӧн полезнӧй. Сія иммунитет повышает и сердечнӧй мышца пӧ укрепляет. Сейчас сійӧ пырта, заварита, вундава, жаритышта и пукта супӧ. Мый сійӧ, мый сейчас пондам керны петшӧрсис? Щи зелёнӧй сейчас пуамӧ. А мый вот ковӧ зелёнӧй щиыс понда? Сэтчӧ пукті ва, картошка невна пуктышті, лук и морков. Нія менам пусьӧны ни. Сейчас нія пусясӧ, и уже в конце варки ме сейчас пукта вот сійӧ петшӧрсӧ, только. Вот, сейчас васӧ сольём эстісь быдӧс. Сійӧ пукта сковородкаӧ и жагӧникӧн измельчу сэтӧн. А мымда ковӧ петшӧрсӧ босьтны эта суп понда? Да мыйвӧ унасӧ. Тожӧ лишнӧй петшӧр он эд кер. Сія просто, чтобы зелёнӧй щиыс вӧвис. Вот. Пуктам сійӧ сейчас. Дыр ковӧ жаритны? Да вот просто, чтобы кыдз лук жаритыштам. Ми сейчас сійӧ пуктамӧ. Вот, пуктім этчӧ. Этчӧ пуктім морков, лук, картошка больше не надо пукта. Час пондам вӧчӧтны пикан. Пуам сійӧ, пикансӧ. Масьтам. И ӧтвавын хренӧн закуска керам хреновӧйӧн. Перво пикансӧ миссьӧтам. Час пикансӧ миссьӧтыштам. Сэсся пуам сійӧ. Баба сійӧ горӧ сюйывис да пӧжас кринкаас. Да сійӧ кыдз рытнас кыскас. Да сійӧ вӧлись русьтас. Да сэтчӧ пуктас сметанаок. А оз русьты, так и совас да ванас панявис. Одзжык пӧ совыс вӧвӧм дона ӧддьӧн. Ывісь ваявӧмась да. И совсӧ абу сразу пуктывӧмась, горас абу пувӧмась сразу совнас, а совавӧмась уже сы бӧрын, кӧр пондасӧ сёйны. Газ вывас дыр ковӧ пуны, чтоб сія бура небзис, чтоб вот совсем небзис. Газ вывас ковӧ дыр пуны, а горас сійӧ вун кежас сюйыштӧ чугунас. Сія лем-лем воис, совсем рытнас кыскисӧ, рытнас работу воктӧны, кыскисӧ, пиканыс горас готовӧй, сёян, совыштісӧ и сёйисӧ. Вот, сэтчӧ жӧ коркӧ нянь крӧшкиэз крӧшитӧмась, ванас пуасӧ, да кыдз ванас бекӧрас тэчасӧ, сэтчӧ пӧ нянь крӧшкиэз крӧшитасӧ и панявӧны сійӧ кыдз похлёбка. Пиканвӧн похлёбка и вӧвӧм. А тавун мийӧ пондам керны сійӧ хренӧн. Час пуктам миска, кастрюля. Сэтчӧ тэчам ва. Васӧ уна ковӧ? Ну да, чтобы чуть пиканвӧн, чтобы вермис пизьны сэтӧн. Колӧ сорлавны или сідз? Да сія сідз пусяс, сія оз сотчы пыдӧсас. И этӧ ковӧ пуны минут 30-40. Вот минут 30-40 сія пусяс. Сэсся сійӧ мийӧ кыскам. А пока пусьӧ, мийӧ готовитам хрен. Мийӧ жӧ тавун готовитам хреновӧй закуска. Мийӧ, пока сія пусьӧ, а сія пизьӧ. Мийӧ час хрен готовитам. Всё. Хренсӧ миссьӧтам ваас. Сійӧ весӧтам. Зыртны сійӧ ковӧ. Сійӧ кыдз вундавны пондан, дак хренсис нем оз кольччы. Ну вот. А заптывватӧ хренсӧ тоже? Ну, заптыввам, соваввам. Холодильникын да видзыввам. Мый сэсся этісь кератӧ? Так хренсӧ хоть кытчӧ, окрошка керышт. Вот, хренсӧ чиститім. А эта рецепт понда мымда хреныс ковӧ? А мымда вӧчӧтан? Пол-литровӧй банка вывас уна жӧ ковӧ, штук шесть этшӧммесӧ, например, ну, штук пять можно. Вот, хренсӧ весӧтім. Час сійӧ ведзам мясорубкаӧт. А кытісь этӧ рецептсӧ тійӧ тӧдітӧ? Да вот баббезным висьтавасӧ, сійӧ керам жӧ. А час вот этӧ керам да. Пиканыс пусяс, час эшӧ чочкӧрсӧ ведзам. Чтобы керны хреновӧй закускасӧ чочкӧрнас, кухоннӧй комбайнӧт ведзам чочкӧр. Ӧні этӧ чочкӧрсӧ пуктам этчӧ, хренас. А учӧтнат мый ещӧ сёйвитӧ тулыс костас? Туруннэсись. Кань вапкаэз сёйвимӧ. Мый сія сэтшӧмыс? Сія сэтшӧм петавӧ шонді местаэз вывас. Кыдз кань лапкаок, чочкомӧн светитӧ. Сія учӧтик, но сэтшӧм сія чӧскыт, ма кӧра. А мый, коркӧ челядьвӧ сэтшӧм эз вӧв первӧй да вторӧй, маммез пыр уджавісӧ да. Садиккез эз вӧвӧ. Вот, миян гортын матын вӧв расок. Мийӧ мунам и этӧ кань вапкаэсӧ пӧттӧдз сёямӧ. Ну-ка, ещӧ кыдзкӧ гусинӧй лапкаэз вӧввісӧ, нія абу рамкӧ чарскӧтісӧ пинь увтын. Пыр нійӧ сёйимӧ. Этчӧ миян час пикан натьтӧ пусис ни. Час пикан пондам вӧчӧтны. Пикансӧ мый колӧ керны ӧні? Пусис да, мийӧ сійӧ час. Час мийӧ сійӧ ӧрын масьтам. И ковӧ масьтыны. Вот так. А вот эта ӧрыс меным жӧ кольччис дедсянь. Асвыным коркӧ босьтім жӧ то муяны ӧрсӧ, дак сія мыйкӧ миянкӧт пору и потіс. А эта дедысвӧн батяысвӧн керӧмыс, сія оз пот. Вот сія небзьӧма ни быдсӧн да. Хоть эн и масьты, паньӧн нырӧн, дак сія сэтшӧм час. Ну, миян эстӧн будет уже салат. Мыйись? Пикан, чочкӧр и хрен. Вот хрен невна уна миян воас. Ну, ничего. Полезный зато. Час мийӧ сэтчӧ пуктам сметана. Мӧстӧ видза ачым. Сметанаыс асвам. Бабушкина сметана, кинкӧ шуӧны. Вон сэтшӧм сук. Кӧр мӧс запускын да оз высьтісь, дак мыйкӧ гажтӧм ованыс. Сійӧ невна совыштамӧ. Час проверитамӧ. Перво ковӧ проверитны, может, хреныс етша, поди уна вӧв. Сейчас пробуйтам суп мийӧ тіянкӧт. Кытшӧм миян шогмис. Печоровый суп. О, наваристӧй. Так, пробуйтам, ну-ка, сейчас. Ну-ка, пешва, пешва. Ну-ка, пешлам, кытшӧм супыс шогмис. Кытшӧм чӧскыт. Спасибо, Людмила Дмитриевна. Кыв туйӧ ньылыштны. Да, и чӧскыт городам тодысь ӧй вӧв. Угоречис, дечким быдӧс мыйӧм. Тулысыс козьналіс. Ну. Чӧскытсӧ. Главное, там витаминыс тыны да. Когда тебе полгода, наверно, витамин надо тыны.